La lengua lumbarda. Lesiù nömer 14. Le paròle d'encö. L'urelògio. Che ura éla? L'è la 1. L'è la 1 e un quart. L'è la 1 e mèza. Cala un quart a le 2. I è 2 ure, i è le 2. I è 4 ure, gh'è argü che 'l pòsa en sö la via del Lac. I è 6 ure, gh'è zamò tant trafic sö la tangensial de Milà. I è 9 ure, empise la televisiù e arde se i fa. L'è mesdé. L'è mesanòt. A che ura? Ìghe de fà argót. Gh'ó de fà argót, te gh'ét de fà argót, el gh'à de fà argót. A che ura lèet sö la matina? Se gh'ó de 'ndà a laurà, lèe sö a 7 ure, se de nò, dòrme fin a le 8. A che ura se èdom stasira? Se te gh'ét amò de stüdià, se èdom a 10 ure, se de nò, se tröom a 7 ure e biom argót ensèma. La tò mama, a che ura ègnela dumà a truàt? Se la gh'à mia de pasà da la sò amisa, la é a 9 ure, se de nò, l'è buna de rià apò a 10 ure. Paròle e frase. Puarì, puarina, preòcupes mia, divertìs, mòrt, mòrta, emparà, emprend, picà, spetàcol, pòrta, purtù, fà tarde, padrù, sgiafa. La mòrta che pica sö la pòrta, che pica söl purtù, daghe na sgiafa al tò padrù. Conversasiù. Mama, só riàt, se gh'è de mangià encö? L'è zamò finida la scöla? Che ura éla? L'è la 1:10. Me gh'ó fam, ma la Rusina l'è amò là? Puarina, la fa tarde. Ma se fala amò a scöla a chèl'ura ché? Preòcupes mia, l'è dré a divertìs co la sò amisa. La gh'à de emparà a balà per el spetàcol de la scöla.